É na base, né? Mas, né? 5 da tarde, né? É, mas eu quero Rü ngẽma nixĩ canal ngẽma guxü̃ ñaã video ñaã canal rü ngẽrüxü̃ to video pe dauxchaü̃ pexna segue ñaã pexü̃ rü to videowa rü ñaã canal.